Nchi ambayo kuna raha na ustawi, na inawezekana. Ũmũnthĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩyavika Mikinduli ĩla yĩ kaũntĩnĩ ya Meru kũtwaĩsya kambeini sya Azimio, vala ndongoi kĩvathũkany'o syĩvikĩte evo Raila Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Peter Kenneth na angĩ aingĩ. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Wangapi wako naye nione? Raila nĩweethĩwa ayasya Azimio nĩyo ĩkeethĩwa ĩmanthĩa amũika mawĩa witi kwa onthe, vala ethĩwa aiweta Baba Care kwa kũete ituo sya masivitalĩ isionĩ sya vakuvĩ, vala makethĩwa maikwata witi ona mate na mbesa. Tumesema kwa upande ya matibabu, naleta mpango mpya unaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Vijana watapata kazi sawasawa. Ndio sababu tumesema kuanzia mwaka ujao, kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi sawa kwa masomo. Martha Karua nĩweethĩwa aitavya ene nthĩ ma Meru kana eka ũmalilikany'a kana Azimio nĩ ngwatanĩo ya kũete Akenya vamwe, vala weethĩwa ayasya mbalasi nĩ ĩmwe na nĩ Raila Odinga, aimũkathĩĩa kwa wĩa ũla wakũnie ĩla waĩ silikalĩnĩ ya Kibaki, vala weekĩithisye nzĩa syonthe nĩ sya ĩla aitũla mũtĩ avinzani moo ma Kenya Kwanza, ayasya vai kĩndũ monya ene nthĩ maĩkĩte, na ĩngĩ ayasya maitonya ũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ. Wenzetu kama sisi wamekuwa kwa serikali, lakini mimi sijasikia hata kijiji moja sifa imepatikana kwa kazi ya wale. Kalonzo aineenea mũkutanonĩ ũũ nĩweethĩwa aikũlya ene nthĩ ma kaunti ĩĩ kũmũtetheesya Raila kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kwa kũmũkũnĩa kula, vala eĩ na maseneta ma Ũkambanĩ evo wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, vala eneenea mũkutanonĩ ũũ wasya ngwatanĩo ya Azimio ĩna vinya mwingĩ, vena Martha Karua na Stephen Kalonzo wa Musyoka, vai ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ wĩsa ũtwaĩwa. Ambayo makao hata sasa hivi ukitaka provincial heads utawapata Embu. Ni vizuri tuongee na sauti moja ili tumpigie ndugu Raila. Wengine wote wameamua, na nyinyi Wameru mnasemaje? Nake Enock Kĩĩo Wambua wa Kitui aĩthĩwa ayasya mũsumbĩ wa katano wa Kenya nĩ Raila, vala waĩthĩwa ayasya nĩmekĩte mĩvango yoo nesa. Raila oye! Rais wa tano, sisi tumesema kule kwetu Makueni tunapiga block. Sema block. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 anaitwa Raila Amolo Odinga. Ripoti ya Chen TV kuma Mikinduli ĩla yĩ kaunti ya Meru nĩ Meshack Kimanzi.